Mocompadre, él es mocompadre. Ya está. Ama, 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 ama. Ama, ne tek siya ne, pero xikualika. Bane, bane, kijtos como ya, ya kati ke uaki. Ama nimochiua, nimochiua. Ama, siete vueltas makasima.